Oke, Sobat Kawanua, selamat datang kembali di Kawanua Baku Sedu. Lawa, lawa, lawa. Hai. Oke, hari ini, Hai, hai, hai. Torang ditemani sama saya, Rizal Akuba. Saya Rivaldi Akuba. Saya Elriklan. Tidak pakai Akuba. Yap. Ya. Ya, iya. Cuma pake sambal. Ya, hari ini torang syuting di Kabupaten New York. Eh? Kabupaten New York. New York ini. Wih, New York. Iya, dekat Manembo-nembo Selatan. Aduh, jaga gedung, satu. Eh, baju. Eh, lia kwa di belakang gedung-gedung. Iya. Ih, Tinggi-tinggi ya? Heeh. Siapa sana ada minum? Sana ada kantor Kejati itu. Memang gagal terus, itu terus, gedung-gedung ini. Terus, terus. Ya, ada Spiderman sana. Ada lewat. Tidak ada. Terus sunyi sekali, Kang Dor. Iyo, soalnya ini di bawah ada banyak zombie. Oh, di bawah. Oh, ada, iya, iya, zombie. Iya. Gitu ya. Ya, tempang, eh. Tapi tamang kok ada. Ada kamanakan ta kira di satu gedung sana? Iya. Yang gedung itu dang, yang itu, eh. Ah, yang mana? Ini nih. Oh, iya, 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 gedung ini. Iya, iya. Usman. No, Usman. Nah, orang New York nama Usman. Sana ya ada Buce, Buce. Iya, Buce. Orang New York, orang New York biar nama Usman, dia kalau so pindah New York jadi ini, depe sebelah ini Usman hotel. Smith. Mana? Ini sebelah. Yang mana? Hotel apa? Hotel. Hotel apa itu? Abah John ada bawa kos di situ. Oh. Berapa satu bulan dia? Tahu lagi. Tadi kasiang ada mau bilang Usman apa, Usman? Nah, kalau maso pindah New York, kalau nama Usman jadi Usman Smith dia. Iya. Wow, Usman Smith. Panggil Pak Buce. Orang Amerika kan, orang luar negeri kan depe marga Smith semua dia. Oh. Amerika sebelah mana depe fam Smith semua? Iya. Lorong Pencas tuh itu. Nah, turun-turun Pineleng. Cocok sekali, kang, Usman Smith. Kasihan. Iya. Oke, kalau begitu seperti biasa di Kawanua Baku Sedu, torang ada beberapa segmen yang akan torang kasih buat Sobat Kawanua, eh. Iya, dan segmen pertama? Ada Baku Sedu Info. Baku Sedu Info. Aduh. Aduh. Bukan info makanan, boy. Eh, sayangnya. Depe makanan enak, mar depe hudodo tu dia yang Aduh, aduh, itu. Kayak emosi deh. Apa bikin sih? Emosi. Itu. Nanti. Belum dia ya? Belum tahu. Nah, relax. Nanti ngana cari tahu, eh. Iya, iya. Kalau Sobat Kawanua di rumah yang so tahu, kong torang sama-sama binci depe hudodo, ya. Nanti nongkrong sama-sama ngoni. Ada yang suka mau makang, jangan mau dapa deng dia lah. Udah, udah, udah. So makang di sini, do. Hudodo. Boleh mau dapa deng Bondan Winarno dia kan. Maknyus dia bilang hudodo. Oke, kalau begitu torang ada di Baku Sedu Info ini, ya. Oke. Yang info pertama, ada info ini nih. Info pertama ini katanya ini struktur wajah pria dirancang Buat terima. buat terima tamparan. Tamparan. Oh. Ada? Ada? Oh, ini operasi. Ini nih, ya. Operasi. Nyanda, bukan operasi, memang depe struktur wajah memang sudah dirancang oleh Tuhan atau dia ada operasi? Operasi dirancang, dirancang berarti memang so di. Oh, ini memang. Oh, studi, ini studi. Ini Studi, faktanya kan? Bahwa struktur wajah pria itu dirancang untuk Terima tamparan. tamparan. Memang kalau tangan cewek, kong pas di pipi bagini memang pas skali dah sampe rahang tasorong. Kalau tangan Aku ja dapat tampeleng, papa ja tampeleng, ja dapat bilang, "Kancing apa rahang, kancing apa rahang." Kancing, kancing, kancing. Barokok ngana, kang. Kancing apa rahang, dapat bagi di depan di pinggang. Bukan bagitu, pe papa kalau batampeleng. Bagaimana? Molotopo yo. Begitu. Aduh, bahasa Gorontalo. Bukan se Gorontalo. Aduh, ta kira operasi. Iya. Janda. Kalau yang ada apa aku tuh, dia operasi kase kencang depe ini, pipi, Ya, lebih form bagai udah ini studi bertempar. Kata struktur wajah pria dirancang for tamparan. Pantasan cewek-cewek suka batampeleng, kang. Berarti memang struktur tangan perempuan dirancang untuk menampar, ya? Iya. Memang. Aduh, pantasan ta pe mama kalau jaga batampeleng nya puas kalau cuma satu kali. Dia pake, kong dia pake. Dia balik ulang. Dia balik ulang. Pak, pak. Kamu mau dua kali? Nyaman. Wah. Sini kan tampeleng nyak pindah-pindah. Dia tampeleng bagi terus ter. Mar kalau ta pe hati dirancang untuk diinjak-injak banyak orang memang. Ah, ada yang pake lagu-lagu sedih ini, nda? Iya. Oke, kalau begitu lanjut, Aldi. Ini ada info kedua, jamaah calon haji asal Jember ketahuan bawa alat pancing ke Makkah. Dia mau pancing keributan mungkin di sana. Iya. Ya, nda apa-apa sih dia pigi bawa pancing di sana, asal dia memancing pahala. Asik sekali. Tapi maksudnya da bukan ke Mekah toh. Iya. Long-long di Indonesia ini nyanda ada laut. Nah, dengan depe kolam di mana coba? Iya, paling dekat dia mau ke Mesir. Ada Di mana depe kolam? Sungai Nil. Ikan situ, ada depe danau di situ. Baru ada ta pe saudara, Situ padang gurun tuh. Dia mau pigi, dia pigi haji, dia bawa batu dari Indonesia. Dia kira sto di sana nyanda ada batu for lempar jumroh. Apa yang baku tukar dang? Ada kali-kali kalau mau ke luar negeri atau mau ke mana, bawa depe baku sedu dang. Iya, bawa pasir dari Bali. Oh, gitu, dia mau tukar. Oh, mungkin ini pancing ini mau tukar di sana. Atau ada depe tamang di Mekah memang bilang, bawa batu dari Indo, eh. Ah, siap. So kangen kok batu Indonesia. Iya. Bawa kang pulsa khas Tuminting dang. Iya. Nggak ada ya? Nggak ada. Oke. Oke, lanjut. Di sini ada studi mengatakan, orang-orang yang suka posting kata-kata bijak punya IQ lebih rendah. Iya kah? Alah, masuk begitu ibu-ibu? Udah ada. Sampai mulu itu. Studi dari mana sih ini? Sampai ini yang studi ini memang dia lulus kah? Iyo kok. Masa orang kasiang, orang posting kata-kata bijak IQ rendah. Iyo, memang begitu kebanyakan orang kalau itu no, jaga status bijak mar depe IQ rendah. Soalnya nyak sesuai dengan depe status. Oh. Iya. Kadang ada orang rata-rata kasih nasihat cinta mar depe percintaan saja nyak beres. Memang begitu. Memang sifat dasar manusia begitu. Kang. Waktu kita kawing dang, om bilang, "Wih, kawing itu ngana musti bae pa bini, apa itu." Dia cerai. Dia so duda. Karena suka KDRT. Apa tuh? Kekerasan dalam rumah tangga. Ya, lurus banget. Lurus banget. Coba dang, KDRT. Apa tuh? Kekerasan. D. Di mana? RT. R. Rizal. T. Tangkune. Ya. Oke, tidak ada kelucuan. Kekerasan di mana Rizal Tangkune. Oke, KD RT, kekerasan dalam KDRT itu. Oke. Aduh, mantap. Ini studi-studi ini. Iya, tapi yang tahu apa depe fakta itu betul kah? Iya, torang yang tahu, ya. Torang tahu. Yang torang tahu Tuhan sayang pa torang. Iya. Basabar jo, basabar jo. Itu lagu, Rai. Banyak tamang musisi kebetulan. Memang. Banyak, kan? Iyo, banyak. Jadi memang lagu-lagu terus. Jadi cuman itu torang pe info untuk hari ini. Info untuk hari ini semoga berguna, bermanfaat ya. Abis ini orang-orang yang jaga share kata-kata bijak so nimau. Wah, dapat kantar IQ rendah. Iya. Mau make-make supaya bala pande. Bae kita, apa? Postingan-postingan lucu ta punya. Iya. Makanya kita jadi tidak lucu. Karena se posting-posting depe lucu. Ya, oke, kalau begitu torang langsung balompat di segmen berikutnya. Ada torang pe tamang yang paling gokil. Yo. Ya, tetap di Kawanua TV, TV digital. Kawanua Baku Sedu. Lawa, lawa, lawa. Hai.